Vayishlach Yaakov malachim. Rashi, malachim mamash. Vantil asol hite chu. Vantil hung uva Midrash, Midrash ipi sei. Mi 400 toh hung kon e chu. Asopipa jep dinga, injo asei bang uva. Ipu Yaakov ajah phat in atijat in, atao tai. Ipi tijat kei, injo le, ahilou kei khat ahung peng. Injo a Cain in asopipa Hevel athat a tamtah ahung peng ding lai asuh noh pha bang a chu. Injo le Esau thi khat le, ahung peng ding talmid chacham Torah het ding nei tamtah. Athi lo ding, ja dei lo. Chu chu gin ahi chu, ya chu. Kasopipa angsunga konin, kasopipa Esau a konin nei. Ipi kiseina kasopipa Esau a kona. Kasopipa tile Pathen in Esau hite het lo ga, ibola Esau ti kit ngai. Kin sopi a kagel vangin Esau pa hi nalai ate chu. Alunggel khel lai poi mi phalou hite chu. Ju nei hudoh in, injo le midang khat katha kha thei te chu, asun tilha hung peng ding. Torah het ding le nei tamtah katha kha thei. Pakai nei hudoh ne ti chu. Sap tu kha kha mi ho vet dan te ra. Upa te ho. Ama la olit dan le san dan pau chu ei chu. Tuni ta, tuni le. Vantil, vantil ho hung uva. Ajep pan tau chu Esau mi 400 toh hung a. Kitot khat hung a group khat. Jep uva chu. Koi nei he tu ke nei jep te hi bina ke Abraham tupa ke te. Koi te. Ipi nati. Abraham tupa ke. Jep be tangu. Jep pi be chu. Jep pha. Koi, koi, ke Yitzhak chapa kahi te chu. Ati, ipi nati. Yitzhak chapa kahi, ni ja lo. Jep be kit teu. Khat kit uva chu. Tuni sa ta mihem khat ni aloi khat khat le anat dan chu. Vantil in iti jep di to na di dan sa. Achaina ipi ti ta, a group thum nung uva hung den ta. Koi, koi, ke Yaakov sopipa kahi te. Koi ti, ipi nati ti. Yaakov sopipa kahi te, oh, ipu pau sopipa dalha tavo te chu. Dalha uva chu. Aban hung kit u hung jep u le ipi a pat kit ne, Abraham a pat kit e chu. Mol aneh chai kei jou teng le. Yaakov a chai ji e chu. Mi ngol ji e chu. An bul katna mol ne ta lim te le kilom hi ahi vang a. Athet dan dan chu ipi hai. Avela min adoh kit teng le, min aphah nom lou e. Athoh jou teng le, chi adam doh e, ti het pan jui. Tang je, sa hui ai to. To le le. Ibola Yaakov sopipa kahi ti teng le angah u ham. Abraham angah thei lou. Yitzhak angah thei lou, ibola Yaakov ti teng le, amol ne pa angah ji jong. Le le han. Ve ding chu, ipu Abraham chu chesed ahi chu. Ipu Yitzhak chu ipi ahi, Gevurah ahi chu thahatna pa. Yaakov chu Tiferet Torah ahi chu Torah vetsah. Mihing in chesed bol hen lang, thilpha bol hen, Gevurah tzedakah bol hen lang le. Alungsung le apolang pa chu. Akitoh lou ahile. Ithei lou ahi chu. He de ta. Achu. Thilpha tamtah abol leu siang, athilpha bol chu, ipi bol a hijat tzedakah kana pe ahi lou ta kisih kha le, abona kana ta lou ahi chu. Pan na ve ta chu. Gana ding um ta lou ahi chu. Ahinla, Torah pa chu chu hilou ahi chu. Hijeh in, mihing Torah kiti a, Pathen thuhing a kiti a, Torah jil teng ahile, alungsung lang pa phamo le, han la chai le, a Pathen thuhing pa Torah pa chu na hei tu de chu. San la ya. Bishop kan. Thilpha bol hi ahi chu. Tzedakah tamtah bol hi. Chaga vaicha genthei tamtah. Akithopi ahi chu. Chaga vaicha tamtah kithopi a, meithai ho gege. Amin kithang ahi chu, a, chipan thilpha bol dan, aloupi dan ti soh kei ahi chu. Kiletsah lou hel thilpha bol. A Rav pan katahsan hel te chu. A Rav pan katahsan poi te chu. Ahivangin mihing in Torah neilou ahile. Ithei lou hel ahi chu. Aprove ka sei pi diu ham. Manipur a pat a hung ihi uva. Het soh kei ahi chu. Christian in jui uva idalha ta. Messiah le kijui uva idalha u ta. Aban thei be na di um ta lou ahi chu. Hilou ham. Akichai nai ta chu. Ilhei be diu chu Torah ijil ding u. Pathen thuhing to Torah le mitzvot to, to agama ichi ding u. Ichon ding u. Chibang chu ta chu ban ibol ding u. Tu vele han. Pastor khat in theology kijil ta chu, kum sagi, kum get, kum ko anjil ta chu. Ibola chapa pastor hi dinga deilou ahi. Ibola chapa IAS bol in ti, ibola lekha simsa. Doctor jil di e. Engineering hi di. A Pathen thu hing jil pa chu adih hile chapa nga pi nom dei chu. Adih lou hi jeh a chapa, doctor jil in, engineering jil in, IAS in te chu. E hon, leiset pumpi a neina gou si le hon han i chate Torah kijilsah kigot lei di. Lai ta chu adih het lou hi chu. Na he nga uan. I cha khat Torah jil di lai chu, Pathen thu hinga kidi di lai chu, leiset chunga sana dangka ijat hin pang, kana lou hi chu, na het thei lou hi chu. Ajo Khazal in pi sei, keiman leiset chunga natohna jouse, ijat hin professional ko la, bona ka dalha de te chu Pirkei Avot. Ahinla ka chapa Torah bou ka pi de te chu. Ipi jeh inem, hilai leiset a gane olam haba keren te chu koi pi hi te chu percentage pa. Achu Torah chu, iti a loupi dan hile. Themgao ho koma sei bang uva. Sun le jan toh kitepna nanei lou hin ka tin, ka da, ka chate, ka da, ka mite, ka dan thupi pa na pe lou hile. Leiset jong ka subei dei tai tai chu. Torah kidi khat in. Leiset hi ipi a ding ham, vannoi leiset pumpi a ding ham, Pathen thu a kidi ho a ding hi ti he pia chate Torah jilsah nom ahi chu. IAS pi nom lou pi. Torah toh IAS kiti lou, IAS chu. Sherutim, latrine tabang ahi ti ho dinga. Pathen thu in pa boi chu. Achu Rav khat in, achate Torah jil ding ho boi chu. Jia ti he dei chu. Tei lou dang ho boi chu. La. Jat dang te ya he le, Pathen thu ijat in ga sei uhen lang jong le, achate u Pathen thu jilsah nom lou pi ne. Bible a ga Torah jil. Tum lou hi chu. IAS na jil ding, IFS a. Engineer ham ta ku na chu, adih lou pi ti het he chu. Adih het chu, sum man tam dih tan het le ni ti pe ngai lou hi chu. Ahinla, sana gold field, sana rong kimu mei mei choi a le, adih lou het ya chu, chate a choi ding kidei lou. Alai, ya chu in da hau da, jong le, toh het ding, be chai, ko pi in u len. Torah pa chun, Pathen thu hing pa chun, ijat in mi mo han lang sei jong le. Amit mo ne jouse a kon a sim phat na. Thu hing lampi le Pathen dan thu kiti ta pa, a kai lut thei chu. A hing dan a um chan phalou jouse sim phat in, jo langa Reish Lakish sei bang uva. Leiset chunga phatlouna jouse bol vang a. Rabbi Oshaya kom le Rabbi Yochanan kom Torah an jil phat na kisem pha. Gunda lian pen pa Rabbi in tai thei chu. Athi kon a ipi jeh. Anche bong lang thum a chapa te dalha pi. Chong tu kisi a te ipi ne. Pathen a ama le ama thu a Pathen thu ding ta pa ti ti de. Apa te chu wa ki ngap de de loi ti a chu. Reish Lakish jung a ipi sei. Mihing in Torah jil a Pathen thu a kidi te ngai le. Athipi ngap lou a hile Torah ama hilou de. Thipi ngap ngai chu Pathen thu kiti chu. Iji te lou hun Pathen thu kiti na ngai de. Thipi ti chu ipi ham, mun den jal jal a ga chen lang, Pathen thu ga sei lang, Torah helou ho la ga kitha sa ne ti na helou pi chu. Mi ngol in a bol le chu chu he tu. Ajo, tishmor al nafshotechem, na hinkho pau kive ni ne te chu. Mun sakana umna kichi ngai lou hi chu. Angol kihil lou hi chu. Ajo, me le. Kaya chu Khazal hunga, Adam ya'asok baTorah afilu shelo lishma, shelo lishma jong le kidi hen Pathen thu a. Ki besof yagia leTorah lishma chai na le, Torah lishma mu dia te chu. Ahi ding bong san. Ajil a na jil phot phot a nei le khonung tieng le, na Torah jil pa na sim phat te chu. Ya ji yo, hung va lo nei na ding a Torah jil lou piu chu. Pathen thu in le Pathen in. Adei pen hi jile ho ding a pha pen hi jai ji lou. Sum hol na ding le loupi na mu na ding a kiji hi lou chu. Siwa kun a he do ding u ji pi hai mu do thei ding chu. Abraham chapa kei lou le, Abraham tupa kei, Yitzchak chapa kei chong le, aje boi chu ji ne. Chesed to avodah kiti pa chu, pin na pin youth pa to kitu lou, na lou chu pa to kitu lou, le pa na lou ji a chu. Apa aja bol na le, apu pa, min apha pa chu, alung sunga ngaina ti ta nei lou, ya mol a ne thei lai chu. Le Yaakov ti le Torah pa chu, mihem alung sung ijat in pha mo le, asem phat thei ya chu. Yaakov chu Torah a chu amol ne pa tang ji. Mihing in het ji lai li si na. Torah te lou ni sim phat thei lou hi chu. Ya ji pi sei tam te le ahin la. Ata ngai ta ta. Ahin sar pa ju piam ta he le. Iti tieng le Torah a nangin partnership a chan gou na ne yam ti le. Hilai li si ihin lai sung va bou ve chu. Hile leiset hi hin lai sunga Torah jil khat na chom a le kithopi a ni le olam haba te ne nang na ga ne de cha hin la Esau tabang hilou chu. Torah jil lai ho, asun chil hate, Rome te, kei po sun chil hate ki hilou. Ama jeng in nang, asu pi pa Yaakov tha de gu de chu. Amut sel Torah pa sumang ding, Torah foundation pa subei de gu de chu. Hitabang Torah subei ding gu khat chu hunga, kin Torah ka chu de. Kami na pa.